Kitabu cha Jeremia, muryango wa 28. Unabii wa ulongo unamurya Hanania. Kahi za mwezi wa tsano wa mwaka wa uwo wa mwandzo-mwandzo wa kuthawala kwa Zedekia muthawali wa Juda, nabii aifwaye Hanania mwana wa Azuru wa kula Gibeoni wanena nami kahi za nyumba ya Bwana mbere za alombi na at'u osi akiamba, Bwana wa majeshi, Mulungu wa Iziraeli, anaamba vivi, Ro gogo ra muthawali wa Babeli nidzaribanda. Kahi za muda wa miaka miri, nindazhuja zho vit'u zhosi zha nyumbani mwa Bwana, virizhohalwa haha vikihirikwa Babeli, Nebukadineza muthawali wa Babeli. Kidza nindamuja Jekonia mwana wa Jehoyakimu, muthawali wa Juda, na at'u angine osi mariohalwa mateka kula Juda makihirikwa Babeli, kwani nindaribanda ro gogo ra muthawali wa Babeli. Vizho ndo Bwana aambazho. Bai Jeremia akimudzigidzya nabii Hanania mbere za alombi na o at'u mariokala marungerere kahi za nyumba ya Bwana. Jeremia akiamba, H'aami, Bwana naahende vizho, naathimize wo unabii udziwoumboza, na auje zho viya zha nyumba ya Bwana, na o at'u mariohalwa mateka haha makihirikwa Babeli. Ela hega sikiro usirikize gaga nimalago kukwambira uwe na o at'u osini. Hangu kapindi manabii marihohuthangulira mimi na uwe mamboza unabii kukala kundakudza viha, ndzala na makongo dzulu za mataifa manji na thawala zirizo na nguvu. Ela nabii ambozaye unabii wa dheri andamanyikana kukala adzahumwa ni Bwana jeri wakathi cho akinenacho kindihothimira. Bai nabii Hanania akirivula ro gogo rirokala mo singoni mwa Jeremia, akiribanda. Hanania akinena mbere za o at'u osi akiamba, Bwana anaamba vivi, Vivi ndizho nindizhoribanda ro gogo ra Nebukadineza muthawali wa Babeli, kula singoni mwa mataifa gosi, ndani ya miaka miri. Kudzasikira vizho, nabii Jeremia siye akihauka. Muda muchache bada ya nabii Hanania kuribanda ro gogo rirokala singoni mwa nabii Jeremia, neno ra Bwana ramudzirira Jeremia kwamba, Enda ukamwambire Hanania, Bwana anaamba vivi, Sidzabanda gogo ra muhi ela hat'uhe nindatengeza gogo ra chuma. Mana Bwana wa majeshi, Mulungu wa Iziraeli, anaamba vivi, Nidzagavika mataifa gago gosi magogo ga chuma singoni, ili gamuhumikire Nebukadineza muthawali wa Babeli, nago gandamuhumikira. Mimi nindamuhenda Nebukadineza athawale hatha nyama a tsakani. Kona nabii Jeremia akimwambira nabii Hanania, Sirikiza hedu we Hanania, Bwana k'akuhumire bule, ela udzahenda at'u aa makuluhire maneno ga ulongo. Kwa ut'u uwo, Bwana anaamba vivi, Lola, nindakuusa dhuniani, mwaka uu k'aundagoma bule, undafa, kwa kukala udzanena maneno ga kuasi dzulu za Bwana. Na mwezi wa fungahe wa mwaka uwo, Hanania akifa.